ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་སི་མིང་སྲིང་མིང་པོ་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཨ་མི་རི་ཀའི་གྲོང་ཁྱེར་ནིའུ་ཡོག་ཏེ་ནང་ནེ་ཡང་ཏེ་ནེ་ཊེམ་སྐོར་ཞུན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་འཛམ་གླིང་ངི་ནང་ང་སྐད་གྲགས་ཅན་ཏེ་ནེ་འཇིག་རྟེན་ནི་མི་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་འི་ཀ་འཛོམས་ས་ཏེ་ནེ་ལྟ་སྐོར་ལ་ཡོང་ས་འི་ནང་ང་ང་ཅག་ཚང་མ་འཛོམས་སེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅི་ཨིན་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་ལ་སྲུང་སྐྱོབ་བི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་རྩ་ཁྲིམས་ལེའུ་དྲུག་པ་ཏེ་ནེ་ཐོབ་གོས་ཟེར་ཁན་བི་ཀ་ང་ཅག་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་ཞུ་ཅན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནང་ནེ་ཡང་ཏེ་ནེ་མདང་དེ་རིང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གི་དབུ་བཞུགས་སི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ཟ་ཅེས་ངོ་རྒོལ་ཛད་དང་ཛད་བཞིན་པ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་འི་ཙམ་གྲང་མོ་ནང་ང་འི་ཙམ་ཁ་ཏང་ཡིན་སི་ཙང་ཉེ་ཅང་ཚང་མ་བཞུགས་ཤེས་པོ་ལ་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅན། ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་མི་ཞུ། ཏེ་ནེ་འི་ཀ་སྲུང་ཤ་ཚར་ཁན་མང་པོ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཅང་ཚང་མ་གཟིགས་ས་ཛད། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཨེ་ནི་ང་ནིའུ་ཡོག་ནེ་ཨིན་ལེ། དེ་རིང་ཀ་ང་ཡ་འཛོམས་ཅེས་པོ་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ཨིན་ཟེར་ན་ད་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཨེ་ནི་སྲུང་སྐྱོབ་ཨེ་ནི་སིགས་ཤེ་ཌུལ་པོ་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཁག་ཅན་ཀ་ནེ་མེ་གོ་ཤེས་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཡ་ཨེ་ནི་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གི་ཨེ་ནི་དབུ་ཁྲིད་དེ་ཨ་ཟུག་ཛད་ཀ་ནེ་ནང་ང་ཡ་ཨེ་ཀ་ཡ་ཆ་ཤི་ལ་ཨིན་ཟེར་ཨེ་ནི་ཡོང་ཟེར་ཨེ་ནི་ཡ་ལེ། ད་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་སིགས་ཤེ་ཌུལ་པོ་ཅི་ཕི་ཡ་གོ་ཤེས་ནོག་ཟེར་ན་ས་ལ་དྭགས་ལ་སིགས་ཤེ་ཌུལ་པོ་ཡོད་ན་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཨེ་ནི་ད་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་ཨེ་ནི་ས་སྐྱ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ལས་སྡེ་ཐོག་མ་ལ་སྲུང་སྐྱོབ་དྲག་པོ་སྲུང་སྐྱོབ་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཅེས་ཨིན་ནོག་སམ་མ་རག་ཡ་ལེ། སིགས་ཤེ་ཌུལ་པོ་ཐོབ་ན་སིགས་ཤེ་ཌུལ་མེད་ན་སྐྱོན་ཅི་ཡོག་ཟེར་ན་ད་སིགས་ཤེ་ཌུལ་མེད་པ་སང་ཨེ་ནི་ད་དང་ཉེ་དུབ་ཅིག་ང་དང་དཔེ་མཚོན་ཆུང་ངུན་ཅིག་ཞུ་ན་དང་ཉེ་དུབ་ཅིག་ལ་ཨེ་ནི་ང་དང་ལ་དྭགས་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནེ་སློབ་ཕྲུག་196ཅིག་ཨེ་ནི་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གི་ཨེ་ནི་ཕྱོགས་སྐྱོད་ལ་སྐྱོད་དེ་འདུག་བ་ལེ། ཕྱོགས་སྐྱོད་ལ་སྐྱོད་ད་ཅིག་པོ་ཨེ་ནི་དག་ས་ཁོང་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཝའིས་ཅན་སེ་ལར་ཨེ་ནི་དག་ས་ཁོང་ང་ནོར་ཕྱུགས་བཏང་སེ་ཐོ་རེ་ལ་སར་པ་རའིཛ་སྤྲད་ཡོད་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཨེ་ཟུག་མི་ནག་པོ་འདུག་བ་ལེ། དོ་ད་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་སྲུང་སྐྱོབ་མེད་ཅེས་པོ་བཞག་སྟེ་ཁོང་ང་ལྟ་ག་འདུག་ཀ་ནི་ད་དཔོན་པོ་ཆེན་མོ་ངུན་ནི་སྤེ་ན་ང་དང་ལ་དྭགས་པ་ངུན་ལ་ཅི་ཅོ་ན་འགྲིག་འདུག་སམ་པ་སང་ཏེ་ཟུག་ང་དང་པྲེ་ཤར་ཅིག་བཏང་སྟེ་བ་ལེ། ད་ཏེ་ཙོགས་སྟིང་ཞིན་མ་ནི་ཏེ་ཟུག་མང་ང་སོག་པོ་ཆ་ཅེས་ནོག་སམ་མ་རག་ཡ་ལེ། ང་དང་སྲུང་སྐྱོབ་པོ་ཁ་ཅིག་མེད་ན་ནི་ཏེ་ཕི་ཡ་ཨེ་ནི་ང་ཡ་དེ་རིང་ནིའུ་ཡོག་སི་ཊི་ཨེ་ནི་ཊེམ་སྐོར་ལ་ཨེ་ནི་ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཡ་འཛོམས་སེ་ཨིན་ཞུ་ཅེས་ཨིན་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ངའི་མིང་ང་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་། ཏེ་ནེ་ང་སྙེ་མོ་ནེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་འི་ཀ་ནིའུ་ཡོག་སི་ཊི་ཨེ་ནེ་ཞུན་ཅིག་ད་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཚང་མའི་སང་ང་ལ་ད་ཏེ་ནེ་ལེ་ཨེ་པེགས་བོ་ཌི་ནང་ཏེ་ནེ་ཀར་གིལ་KDAཉིས་ཀ་ལ་ཏེ་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་གུན་ནི་འི་ཙམ་ལ་དྭགས་སི་ཕི་ཡ་དོན་སེ་ཕི་ཡ་ཉེ་ཞ་འི་ཙམ་མི་ནགས་བར་དོ་ཉོས་སེ་ཉེ་ཞ་འི་ཙམ་ཕྱག་ལས་ཛད་དུག། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཞ་ཙམ་ཞིག་ལ་དྭགས་སི་ཀ་USལ་ང་ཡ་ལ་དྭགས་པ་ཡོད། ང་ཡ་ཚང་མའི་ཚབ་ཞུས་སེ་ཉེ་ཞ་ཚོགས་པ་ཉིས་ཀ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཨིན་གོ་མ་ད། ཏེ་ཟིན་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ཏེ་ནེ་སྤེ་ཤལ་ལི་ང་ཡ་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་thank you so muchཟེར་རད། ཏེ་ནེ་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ཨང་ཏེ་ནེ་ཅང་རང་འདོད་ལ་མ་ལྟ་ཏེ་ནེ་འི་ཙམ་ཞིག་ཉི་མ་འི་ཙམ་ཉི་མ་ཚན་ཏེ་ཡ་ཚིག་གིན་ཅིག་འི་ཙམ་མཚན་ལ་གྲང་མོ་གྲང་མོ་ཨ་མ་ན་མ་ཚི་ཡ་འི་ཙམ་ཞིག་རང་གཟུགས་པོ་ནགས་བར་དོ་ཉོན་ཅིག་འི་ཙམ་ ལ་དྭགས་སི་དོན་སེ་ཕི་ཡ་འི་ཙམ་ཀ་གའི་ཏེ་ནེ་ནགས་བར་དོ་ཉོན་ཅིག་འི་ཙམ་དཀའ་ངལ་ཛད་དུག། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཞ་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ནེ་ལྟོས་ཅི་ཕི་ཡ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་སིགས་ཤེ་ཌུལ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ཕི་ཡ་ང་དང་ཀུ་ཅོ་བཏང་དུག་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་གཞོན་ནུ་གུན་ལ་ལས་སྣ་མི་རུག་ཟེར་ར་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ས་གཞི་སྲུང་སྐྱོབ་མི་རུག་ཟེར་ར་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཚང་མའི་འི་ཙམ་ཞིག་ནགས་བར་དོ་ཉོས་སེ་ལ་དྭགས་ཚང་མ་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་སོང་སེ་ཁྱེ་ཞ་ཀར་གིལ་མ་ཟེར་ར་ཁྱེ་ཞ་ང་དང་ལེ་པ་མ་ཟེར་ར་ང་དང་ཚང་མ་པླེཊ་ཕོརམ་གཅིག་ག་ཚང་མ་ང་དང་འཛོམས་སེ་འི་ཙམ་ལ་དྭགས་ཕིའུ་ཅར་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་ལ་དྭགས་སི་ཕི་ཡ་ང་དང་ཚང་མའི་གཅིག་སོང་སྟེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་སེ་ནོག། ཨིན་ན་ཅང་ཀང་ཆོས་ལུགས་སི་འབྲེལ་མེད་ཁན་ང་དང་པོ་ལི་ཊིགས་སི་འབྲེལ་མེད་ཁན་ཚང་མ་ཕིའུ་ཅར་ལ་དྭགས་སི་ཕི་ཡ་ང་དང་ཚང་མ་སམ་ཚོད་གཅིག་ཅོས་སེ་ང་དང་པླེཊ་ཕོརམ་གཅིག་ག་ཡོང་སེ་ཚང་མའི་ཡུལ་དོན་ས་གཅིག་ཨིན་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཚང་མའི་ཀུ་ཅོ་བཏང་སེ་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཡ་དག་ས་ཙམ་ཞིག་འི་ཀ་ལ་དྭགས་པ་ང་ཡ་ཚང་མ་འཛོམས་སོད། ང་ཡ་ཚང་མ་ཉེ་ཞའི་རྒྱབ་སྐྱོར་ལ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ཕི་ཡ་ངའེ་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་མཇལ་ཏེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་མང་པོའི་ཞུ་ཅེས་མེད་ན་རྒྱ་གར་རྒྱལ་གྱུར་ཅིག་ལ་དྭགས་རྒྱལ་གྱུར་ཅིག་ཇུ་ལེ། Julley everyone. So today we have gathered at Times Square in New York City with Ladakhis, and we are here to stand in solidarity with Mr. Sonam Wangchuk, Mr. Thupstan Chhewang and Mr. Tsering Dorje and thousands of Ladakhis that are currently fasting for climate change and the demand of Sixth Schedule for Ladakh. And Sixth Schedule not only protects our fragile ecosystem, but safeguards the land, provides. We are demanding for Sixth Schedule to protect our land, culture and identity, and we Ladakhis deserve to have authorities that are from Ladakh, that are local, that understands the context of our region, because we are a very unique land that faces unique challenges, and it's so important that our future leaders are Ladakhis, not only outsiders. ཇུ་ལེ། ངའི་མིང་ང་བསོད་ནམས་ལྷུན་གྲུབ་པི་ཏར་ཡིན། ང་དག་ས་བོད་པ་ཅིག་ཡིན། ཨ་ནི་ལ་དྭགས་ཀྱི་བྱང་ཐང་ཉུ་མ་ནེ་སྐྱེས་པིན། དེ་ནེ་དག་ས་འི་ཀ་ཊའིམས་སི་ཀོ་ཝེར་ལ་དག་ས་ལ་དྭགས་ཀྱི་དོན་རྩེ་ཕི་ཡ་ང་རང་འི་ཀ་ད་སེམས་ཁུར་བྱས་ཏེ་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་ཅིག་ཕི་ཡ་ཡོངས་པིན། གོ་མ་བོ་ང་དག་ས་ལ་དྭགས་སྐྱེས་ཏེ་ནེ་དེ་ནེ་ལ་དྭགས་ཀྱི་སེང་གེ་གཙང་པོ་ཆུ་འཐུང་མཁན་ཅིག། གཉིས་པ་བོ་ང་དང་བླ་མ་གཅིག་པའི་སློབ་མ། གསུམ་པ་བོ་ང་དང་དག་ས་བོད་པའི་དོན་དག་ལ་དེ་ན་དང་དེ་ན་མཉམ་པོ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེའི་གནད་དོན་ནི་ཁ་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཁྲི་དེ་དབུས་སྐྱོང་ཡིན་འགྲོ། དེ་ན་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་དབུས་སྐྱོང་ཡིན་འགྲོ། མི་མང་ཚང་མས་དངོས་གནས་དག་ས་ཚང་མ་མ་མཐུན་འགྱུར་ན་རྒྱབ་སྐྱོར་ཆེན་པོ་གནང་། དེ་བས་ང་ཡང་དངོས་གནས་ང་རང་ཕྱོགས་ནས་ད་སེམས་པ་རྣམ་དག་བྱས་ནས་དེ་ནས་འི་ཀ་དེ་རིང་ང་སེམས་ཚོར་ཅོ་ཅོ་ཡོངས་པིན། དེ་བས་ད་སྤྱི་བཏང་ལ་དྭགས་ཀྱི་གནས་དོན་པོ་མ་ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག། ལ་དྭགས་པོ་མ་ཌེ་ལི་ཀེཊ་ཡིན་ནོག། རྒྱལ་རབས་ལོ་རྒྱུས་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་ཚང་མ་མ་རྒྱལ་མོ་དང་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ང་དང་ཨེན་ཝའི་རོན་མེནཊ་པོ་མ་ཌེ་ལི་ཀེཊ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཚང་མ་ང་དང་སྲུང་སྐྱོབ་དགོས་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག། དེ་བས་ང་དང་དག་ས་དེ་ཀ་རེ་ལི་ཕིང་ཡོད་ལ་ཅི་ཡོད་ན་དག་ས་ཚང་མས་ཅིག་བསམ་པ་རྒྱ་ལ་སལ་ཏེ་ཚང་མས་དོན་ང་དང་ལ་དྭགས་ཀྱི་གོ་སྐོན་ཕི་ཡ་སྐྲབ་དགོས་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག། ད་ང་དང་དག་ས་ད་ལ་དྭགས་ད་ཕྱི་མིག་ཅིག་ལོག་སྟེ་ལྟས་ན་དག་ས་ལ་དྭགས་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ཅིག་ད་ངེ་མ་སྔར་ལ་བ་ཀུ་ལ་རིན་པོ་ཆེ་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ང་དང་ལ་དྭགས་ཀྱི་སྐུ་སྐྱོང་ནང་ལ་ཚང་མས་དག་ས་ཚོགས་པ་དང་ག་ལ་གང་འཚམ་ཅིག་ད་ང་དང་ཅིག་ཡར་རྒྱས་སོང་ཟེར་ཀྱང་ཡིན་ན་ད་ཡར་རྒྱས་ལ་མཐའ་མེད་པ་སོང་ཙང་ང་དང་སེལཕ་པྲོ་ཊེག་ཤན་དགོས་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་ཡོད། དེ་བས་ང་དང་ད་ལྟ་ལ་དྭགས་ཚང་མས་ད་ལྟ་གནང་དང་གནང་བཞིན་མེད་ནོག། དེ་བས་ང་དང་ཕྱི་རྒྱུག་ན་དེ་ནས་ལ་དྭགས་པའི་གོ་སྐོན་ནང་རྨི་ལམ་ནང་དེ་ནས་རེ་བ་ཚང་མ་འགྲུབ་པའི་ཨ་ནི་རེ་བ་ནང་ཡིད་ཆེས་ཞུ་ཞུ་ལེ། Hello everyone. So today we have gathered here in the heart of New York City, Times Square. People here have gathered from all over the United States, and we are here appealing the Indian government for sixth schedule. People out there in Ladakh, in presence of Shri Sonam Wangchuk, Shri Thupstan Chhewang, and Shri Tsering Dorje, are there to, like, doing their 21 days of fasting. They're currently on their 12th day of fasting. They're doing their fasting with thousands of Ladakhi people, and we salute their resiliency and determination to safeguard our environment, our melting glaciers, our mountains, our future, as well as our culture identity. And this is at utmost importance for a lot of people, not just in Ladakh, but all over the world. And we stand here so that we can support sixth schedule. As a young Ladakhi woman, I plead to the Honorable Prime Minister Narendra Modi and Home Minister Amit Shah ji to please grant Ladakh the status it requires to have. Thank you. དེ་རིང་ང་ཞ་འི་ཀ་ལ་ཀའོ་ང་ཞ་ལ་དྭགས་པའི་མི་ནི་ཨ་ཅོ་ནོ་ནོ་མོ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནི་ང་སི་ཊེཊ་མང་པོ་ཞིག་ནི་དེ་ནི་ང་ཞ་འི་ཀ་ཚོགས་སྐྱོར་ལ་དེ་ནི་ཀའོ་ང་དང་ཚང་མ་དུས་ཀྱི་ཡོང་ན་བཞིན་དེ་ཀ་ན་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་དང་དེ་ནི་ཀ་ཐུབ་བསྟན་ཚེ་དབང་ཚོགས་པའི་དེ་ནི་ཡང་ཀུན་ཨ་བི་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ཨ་ཞང་ལེ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནི་24/7་ཡིན་ཚུལ་དེ་ནི་ཁོང་ཨ་ཀ་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ལ་དྭགས་པའི་མ་འོངས་པའི་དེ་ནི་ དོན་ཚན་པའི་དེ་ནི་ཡུ་ནོ་ཀ་ལའི་མེཊ་ཕཱསཊ་ལ་འདུག་སེ་ནོག་ཧང་གར་སི་ཊ་རའིཀ་ལ། དེ་ནི་ང་ཞ་འི་ཀ་ཅི་པི་དེ་ང་ཞ་སུ་པོརཊ་ཟེར་ཅེ་ན་ང་དང་ལ་སིཀས་ཤེ་ཌུལ་དེ་ནི་ཀའོ་ང་དང་སིཀས་ཤེ་ཌུལ་རྒྱ་གར་དེ་ནི་ང་དང་ཐོབ་ཐང་ནང་ལ་ཧ་ལ་ཀོན་སི་ཊི་ཊུ་ཤན་ནང་རའིཊ་ཅིག་དེ་ན་དེ་པེ་ཀེཇ་པོ་ན་དེ་ནི་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་དག་ས་འི་ཊེམ་དུ་མ་ཟ་རུར་ཅིག་ཨིམ་པོར་ཊེནཊ་ཅིག་མཐོང་འདུག་བསམ་སྟེ་དེ་ན་ ཁོང་གོ་ནི་དེ་མ་འོངས་པའི་དེ་ནི་ཡོང་ཅེས་ཅི་ནི་ཁྲ་ཁྲུ་བོ་ཁོ་ལ་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་དེ་ན་འི་ཀ་བཞུགས་སུ་ནོག་ཀ་ཀ་དེ་དག་ས་དེ་དོན་ས་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ལ་ཅང་ཅི་ག་མེད་དེ་ནོག་ཀ་ཐུབ་བསྟན་ཚེ་དབང་ལ་ཅང་མ་ཀར་ཁོང་གོ་ནི་མ་འོངས་པའི་དེ་ན་ཡོང་ཅེས་ཅི་ནི་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མང་པོ་ཞིག་གཟིགས་ཏེ་ཧ་ལ། དེ་ན་པའི་ཁོང་གོ་ལ་ང་དང་དག་ས་ནི་མ་བཅོ་ན་དེ་ནི་ང་དང་གཏིང་མཇུག་ལ་མ་འོངས་པའི་ལ་དྭགས་པོ་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཆེན་ཟེར་རན་པོ་མ་སུ་ཅི་ལ་ཡུས་མེད་དེ་ནོག་སོང་པ་ཟེར་ནི་ང་ཞ་དེ་ན་པའི་དེ་ནི་ང་ཞ་དེ་ནི་ཡིག་གཏོང་ཅེས་ཡོང་ཅེས་དེ་ན་འཛོམས་ཅེས་པོ་མི་ཡུལ་པོ་ཁོ་རང་དེ་ན་ཅི་ཟེར་ན་ང་དང་མ་འོངས་པའི་ལ་དྭགས་པའི་ཀ་ང་དང་རིག་གཞུང་ཡིན་འགྲོ། ཀལ་ཅར་ཡིན་འགྲོ། ང་དང་སྐད་རིགས་ཡིན་འགྲོ། ག་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ང་དང་ལ་དྭགས་པོ་མ་སེན་སི་ཊིབ་ཅག་ནོག་ང་དང་ཚང་མ་པ་ད་ནོག་དེ་ང་དང་གློ་བལ་ཝར་མིང་ཁ་ར་སོང་དེ་ནི་ང་མ་གང་སྐུ་ཞུ་ན་ཞུ་ཡིན་ཚང་དེ་ནི་ང་དང་ག་ཟུག་ཅིག་དག་ས་ནི་ང་དང་སེམས་མ་བཅོ་ན། དེ་ནི་ཡོང་ཅེས་ཅི་ནི་ལོ་མི་རབས་ཁ་ཅིག་ནང་ག་ཟུག་གྱུར་རེ་ཟེར་ཅང་པ་ད་མེད་དེ་ནོག་སོང་པ་ཟེར་ནི་དག་ས་འི་དོན་ས་གི་ན་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གི་ཅི་ག་རི་ཟན་མེ་ཊར་ཅི་མ་ཀ་ཐུབ་བསྟན་ཚེ་དབང་མེ་ཊར་མ་ང་དང་ཚང་མས་བསམ་པ་མ་བཏང་ན་ཐོ་རེ་ལོ་ཅི་ཤེས་ཅི་ཤེས་ལོ་གང་བོ་ནི་མང་པོ་ཞུ་ན་ལོ་20 30་ཞུ་དེ་དེ་ནི་དེ་ལ་དྭགས་པོ་ག་ཟུག་ཅིག་གྱུར་རེ་ཟེར་པོ་ང་དང་ཚང་མ་དུས་རྒྱུན་པ་ད་མེད་དེ་ནོག་སོང་པ་ཟེར་ནི་དག་ས་ཁོང་གོ་ནི་ བདེན་པའི་རང་ཨི་ཀ་ཕེ་ར་བཏང་ཅེས། ཅིག་ག་ཁོ་རང་ཅིག་ལ་ཅིག་ཁོ་རང་ཀུན་ལ་སེ་ལེ་རི་མེད་དེ། ཁོ་རང་ཀུན་ལ་ཨིན་ཀམ་ཞིག་མེད་དེ་ཕེ་ར་ཅི་ནི་མ། ང་ཅག་ཚང་མ་དག་ས་ཨི་ཀ་ཡོང་སེ་ང་ཅག་སུ་ཞིག་ལ་དེ་ནི་ང་ཅག་ཨ་གེན་སི་ཊི་ཤོག་ ཡང་ཏེ་ཀ་ངོ་ལོག་ཅིག་ཅོ་འོང་སེ་མེད། ཀ་ང་དང་བདེན་པའི་རང་ཐུགས་བསམ་ཅིག་སལ་དགོས་འདུག་བསམ་སྟེ་ཡ། ཏེ་ང་དང་མ་འོངས་པ་ལ་བསམ་པ་ཅིག་འཁོར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཅག་ཨི་ཟུག་ལ་ང་དང་ང་ཅག་ཨ་ཅོ་ནོ་ནོ་མང་པོ་ཅིག་ཧ་ལ་ཝོ་ལན་ཊི་རི་ལི་ཀ་ང་དང་ཕོར་སི་སོ་མེད་པ་ཏེ་ནེ་ཕྱོགས་སྐྱོར་ལ་བདེན་པའི་རང་ང་དང་ད་མ་ལངས་ན་ཏེ་ནེ་ནམ་ལངས་དགོས་ནོག་སེ་བསམ་པ་འཁོར་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཅག་ཨི་ཀ་ཊེམ་སྐོར་ག་ཧ་ལ་ཀ་ New York City middle of the Times Square ལ་ཏེ་ང་ཅག་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ ཡོང་སེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཨ་ཁིར་ཀ་ཏེ་ངེ་ཅི་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ངེ་ཅག་ཙམ་ཞིག་ཏག་ས་ཚུགས་པ། ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གཙོས་པའི་ཏེ་ནེ་མེ་མེ་ཨ་ཞང་ཀ་ཟུག་ཅིག་ཅི་ཡང་ཚང་མ་མ་འོངས་པའི་བདེན་པའི་རང་ངེ་ཅག་ལ་དྭགས་སི་སྐྱོབ་ཅེས་པའི་ཨི་ཀ་ 24/7 into minus 17 degree ཨི་ཙམ་གྲང་མོ་ལ་ཏེ་ནེ་ is not a joke ཧ་ལ། ཨི་ཙམ་མེ་གྲང་མོ་ལ་ཏེ་ནེ་བཞུགས་ཤེས་ཏེ་ནེ་མ་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་ཀ་ང་མེད་ན་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཡ། ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གཙོས་པའི་ཏེ་ནེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཨ་བི་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ངེ་ཚང་མ་ལ་ཡང་ལན་ཅིག་ཡ་ཚང་མ་ནེ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཡ། ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཅང་ཞུ་ཅེས་མི་འདུག་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ནོག་ཏེ་ནེ་མདང་དེ་རིང་ལ་དྭགས་སི་ནང་ནང་ལོགས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ཁན་པོ། སྐྱོད་པ་སང་གོ་མ་ཁྱེར་ན་ང་དེའོ་ཞུ་ཆ་རག་གི། དེ་རིང་ཨ་མི་རི་ཀའི་ནང་ན་སྔར་དེ་མང་པོ་རང་ང་དང་མི་མང་མང་པོ་འཛོམས་སེ་ཡོད་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ཨ་མི་རི་ཀ་ཏེ་ནེ་གྲོང་ཁྱེར་ཁ་བོ་ཁྱེར་ན་ནིའུ་ཡོག་སི་ཊི་ངེ་ཅག་ཚང་མ་གཟིགས་སུ་གཟིགས་པོ་ཨིན་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་མི་ཚང་མ་འཛོམས་སེ་ན་ཞིག་ནོག་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་རིང་ང་ཏུས་ཕིངས་སེ་ཁྱེར་ན་ཁ་བོ་འདུག་ས་ཁྱེར་ན་ང་བོ་སི་ཊོན་ཟེར་ས་ས་ཆ་ན་ཨིན་འདུག་སོང་པ་སང་ཏེ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཧ་ལམ་400ཐལ་ཅིག་ཡོད་ལེ། དེ་ནེ་ང་དེ་མི་སེར་ཚང་མ་འཛོམས་སེ་ང་དང་སྐད་ཅིག་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་སི་ཕྱོགས་སྐྱོར་ལ་ང་དང་འཛོམས་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཅག་བདུན་ཕྲག་གཅིག་ནེ་ཉིས་སུམ་མི་སྔ་ལ་ང་ཅག་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཅོས་ཡོད་པིན། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ང་དང་ཚང་མ་དེ་ཀ་འཛོམས་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ང་དེའོ་ཞུ་ཆ་རག་ང་དང་ཚང་མ་ཀ་བོ་ལ་དྭགས་སི་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་ང་དང་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་ཁན་ཡོད་ཅི་ན་ཅི་ག་ཨི་ཟུག་མ་ཟེར་བ་ཚང་མ་གཅིག་སྒྲིལ་ན་མཉམ་པོ་བཞུགས་ཁན་པོ་ང་ཅག་ཚང་མ་མཐོང་འདུག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་གཙོས་པའི་ང་དང་ན་དབུ་སྐྱོང་ས་ཅན་གསུམ་ཡོད། ཀ་ཐུབ་བསྟན་ལེ། ཀ་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ལེ། ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཕྱོགས་སྐྱོར་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བསོད་བདེ་ཅན་ཏེའོ་བསམ་མེད་རག་ཁོང་ང་དང་ཨི་ཀ་བཞུགས་ཁོང་བིང་པ་ན་ཕར་ལ་ང་དང་རྒྱབ་ན་བིང་དགོས་ཤེས་ཅང་བཞུགས་སྒོ་ཚོས་སྒོ་མི་བཏང་བསམ་ཁན་ཡོད་ན་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཛམ་བུ་གླིང་ཀ་ན་སེ་ན་ང་དེ་ལ་དྭགས་པ་ཐོབ་ཐུག་ཡོད་དོ་ཙམ་ཙམ་ཅིག་སུ་བཞུགས་སེ་ན་ང་དང་བིང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཚོར་རེ་ན། སྐྱོད་པ་སང་ང་དང་རྒྱ་གར་གཞུང་ལ་ལག་པ་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་ང་དང་དེའོ་ཁོང་ང་ཞུ་ལོན་ཅིག་ཕུལ་དགོས་ཀྱི། ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཏེ་ནེ་རྩ་ཁྲིམས་ལེའུ་དྲུག་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྤྱི་བཏང་གི་ང་དང་སྲུང་སྐྱོབ་བཞི་ནང་རྩ་ཁྲིམས་ལེའུ་དྲུག་པ་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ཧ་ལེ། ང་དང་ཞུན་ཅིག་དང་ནང་སྐྱོད་པ་སང་ཚང་མའི་ཕྱོགས་སྐྱོར་ལ་ཏེ་ནེ་རྩ་ཁྲིམས་ལེའུ་དྲུག་པ་ང་དང་སལ་ཞུ་སེ་རྒྱ་གར་གཞུང་ང་ང་དང་ཨི་ཟུག་གི་སྙིང་རུས་པའི་སྟེང་ན་ང་ཅག་ཞུ་བ་ཨིན་ཇུ། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་འདི་ཀ་ང་ཅག་སྔར་དེ་མང་པོ་ཞིག་ན་སྐྱོད་ཡོད། ཏེ་ནེ་ངེ་ཅག་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་སྐྱོད་པ་ང་མང་པོ་མི་ཞུ། ཏེ་ནེ་སུ་ཅིག་སང་ང་དང་འདི་ཀ་ཁོང་ཕྱོགས་སྐྱོར་ལ་ཟེར་ན་སྤྱི་བཏང་གི་མི་མང་པོ་ཡོངས་པ་ཨིན་ན་ང་དང་ཡོང་དགོས་ཤེས་ནི་མི་ཀུན་སུ་ཅིག་ཡང་མ་སྐྱོད་པ་དེའོ་བསམ་པའི་སྐྱོ་མོ་རག་ཡ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ང་ཅག་དེའོ་ཨང་ཞུ་བ་ཨིན་གྱི་མཇུག་ན་ང་དང་ཀ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ལེ། ཉེ་རང་ད་ཨི་ཙམ་ཞག་མ་མང་པོ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཏེ་ནེ་དེ་རང་ཉེ་རང་ད་ཙ་པིག་ཞིག་སྐུ་གཟུགས་ལ་འཕྲོད་བསྟེན་ལ་ཙ་པིག་གནོད་ན་ཨི་ནི་ལ་དྭགས་པོ་ཉེ་རང་ཙོགས་ཤིག་མ་བཞུགས་ན་ལ་དྭགས་པོ་ཁྱེར་ན་མུ་ཏིག་ན་ཆ་ཆ་ཞིག་ང་ཅག་ཟུག་ཞིག་མཐོང་འདུག་སྐྱོད་པ་སང་། ཏེ་ནེ་དེ་ན་ང་དེ་ལ་དྭགས་སི་རྒན་གཞོན་ཕོ་མོ་མང་པོ་ཞིག་ཟ་བཅད་ངོ་རྒོལ་ལ་བཞུགས་སེ་འདུག་སྐྱོད་པ་དེ་ན་ང་ལོ་70 80 90སྐྱོད་ཁན་ནང་མང་པོ་འདུག་ཧ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། We want. We want. We want. ཐོབ་དགོས་ཤེས་ལེ། ཐོབ་དགོས་ཤེས། ཐོབ་དགོས་ཤེས་ལེ། ཐོབ་དགོས་ཤེས།